Əssəlomu əleykum, əzizə duston, xosə millət. Çımı ımrujnə video söhbəti tema Hacı Zeynalabdin Tağıyevi mesenantəti, xəyə kon barədə pandomniyə bıə du şayon həxədə bəbe. Yəğın ki, bə çımı kanali abunə bıə kəson, bə çımı video söhbəton nəzə kardə kəson yodədə mandə ki, az "Dollar ləvəynon lider" video söhbətədə bəşmə sıxanım doəbe ki, Hacı Zeynalabdin Tağıyevi mesenantəti barədə vədə bıə duyə şayon həxədə qılə məxsusi tema obəkam. Çə şayon barədə həmmə qəp bıjənım, koncosə nim saat, 40 dəğiğə vaxt bəşe. Imrujnə ruji ən aktual bıə qılə şayədə bəşmə sıxanım karde pidə, çı Hacı Zeynalabdin Tağıyevi bə Pakistani koməq karde barədə. Həmmə kəs zındə ki, Hacı Zeynalabdin Tağıyev məşhure dıştə mesenantəti, dıştə xəyə kon. Əncəx bı məşhurətiyədə, bı mesenantə fəaliyyətədə əçəy barədə veyə duşon pesoxtə, veyə şayəşon vədə. Isə bəşməno çı Hacı Zeynalabdini mesenantəti barədə vədə bıə şayəku, qıləyniku xəbədo kardım pidə, yəni ımrujnə ruji həmonə şayə aktuale. Imən Hacı Zeynalabdin Tağıyevi bə Pakistani çumə xəstəliyi vey qəte qorə vığandə dəvo-dəmone. Çımı əzizə millət, ımi bəşmə nəzə bırosnım ki, 30 sor, 50 sor çımi bənav jıqo söhbəton nıbi, jıqo şayə bıəni. Jıqo şayə ısəti 20 soronə zəmonə söhbəte. Jıqo şayə ısə aktual bə, ısə pevılo bedə, ısə bə miyon beşə. Bı 20 sori, 30 sori bıvotım. Əvən bə qorə ki, Pakistan bə muəyyən səbəbon qorə, muəyyən siyasi səbəbon qorə Azərbaycani dastək bedə. Boçi bə Azərbaycani dastək bedə, ım co tema, yəni co dırozə temaye. Azən əy ımruj hırd əkənim. Pakistani siyasi səbəbon hestin bə Azərbaycani dastək bedə, əncəx bə qorə ne ki, Hacı Zeynalabdin Tağıyev keynəsə bə əvro koməqış kardə. Əgər jıqo qılə hadisə bıəbi, çı Hacı Zeynalabdin har ko pandomniyə qəzeton, əçəy har xəyə kon ıştə qəzetonədə qeyd kardə Boku qəzeton ənıvıştin. Yəni Bokuədə Hacı bə çəvon qəzet, bə qəzeti beşeyən koməq əkə. Yəni əvon çı Hacı ha xəbə, ha xəyə kon ıştə qəzetədə çap əkən, bekən, yəni xəlq əzıni ki, Hacı fılonə konış kardə. Boku qəzeton bı barədə hiç çi nıvıştəni, yəni Hacı bə Pakistani koməqış kardə. İnən votən, həmonə vaxti Британская Индия bə. Ləp bıvotən bə Британская Индия, bə Hindistani maddi koməqış kardə. Bı barədə Boku qəzetonədə hiç çi ni. Bı barədə hiç Hindistanədə bıə beşə qəzetonədə hiç çi ni. Yəni Kalkuttədə, Dehlidə beşə qəzeton bı barədə hiç çişon nıvıştəni. Im çı curə mesenantəti be, ıştənə dövləti səviyyədə, fik bıdənən. Əgər Rossiya tərkibədə, bəvədə Boku çı Rusiya imperiya tərkibədə be, Rusiya tərkibədə jıqo mesenantəti bəbi, ım adi hal əbi. Əncəx dınyo səviyyədə, yəni çı dövlətiku bə qılə dövlət qılə mesenantə xəyə dastək bedəbu, ım hukmən qəzetonədə dınyo səviyyədə çap əbi, məlumat ədən. Jıqo qılə məlumat ni. Az axtarım kardə, Boku, məsələn, Kaspi qəzetədə çı Hacı xəyə kon barədə nıvıştə bə, çanə məbləğış sərfış kardə. Əncəx çı Hacı bə Pakistani koməqi barədə hiç çi ni. Mesenant bıə, xəyə konış vey bıə, əncəx əyən bıvotım ki, ım millət ıştə qəhrəmonon pandomnidə, çoko bınim Koroğlu bə, ın ıştə haft ğəzən pulo hardə be, ınəyən, əvonən Hacı Zeynalabdin mesenanti xəyə koşon vey pandomniyə. Yəni 20-minə əsre, hələn dı nağıli təfəkkuri jidə ım millət. Yəni bə çı səbəb bəpe Hacı Zeynalabdini xəyə kon bıpandomnin, hətta duyən pesoxtin bı barədə. Hacı bə Pakistani çoko komək karde bəzne, əgərəm Pakistan bənə dövləti 1947-minə sori bə məlomə, əçəy bənav Pakistani ısəti ərazi Британская Индия votdən, yəni Hindistan bıə, Hindistani ərazi bıə, bə Britaniya tabe. Yəni müstəmləkə bıə. Çı Britaniya müstəmləkə bıə. Və Britaniya Hindistani tarixədə Pakistani əraziyədə çuma xəstəliyi bıəni. Bı barədə hiç vırədə hiç məlumat ni. Madəm jıqo qılə məlumat niye, əgərsə ın məlumati boçi bəpe pesoxte? Əgərəm ın mesenantəti pandomniyəkəs, ın nıbə ko, ın şayə pevolə kardəkəs ıştə milləti xeyriyyəçi mesenanti barzış karde piyə bu, ım ıştə milləti kon səviyədə zındə? Yəni tırk qılə tırki barz kardə bu, ıştə milləti pəsi vırədə noydəni? Demək çımı koyım ni, bıdə tırk çiç kardə bıkə. Tırk bəzne dı tırki, tolış, bətı çiç bıə? Tı tırkiş, ya mıni bıbaxş, pəsiş? Tı bımi çoko bovə bəkəş, bımi inanmış bəbeş? İnən votdəm, bə har xəbə bovə məkənən. 21-minə əsre, nağıli təfəkkuri bınən i tərəfə. Iştə səy, ıştə fəhmi oğovnən. Şıməni bə dast nıdənin. Bəli, Hacı Zeynalabdin mesenant bə, əni bı dərəcə ne, bı dərəcə ımi qəhrəmon karde lozim ni, pandomne lozim ni. Az nim saat bı barədə sıxan bıkəm, həmmə faş bəkam. Yəni çəy barədə çanə dun beşən. Çı xəyə konış bıə, çı Hacı, Xıdo rəhmət bıko, mardə şə. Ancaq əçəy barədə ənə dun hestin, əv ıştənən şan-şöhrətpərəst qılə odəm bıə. Im çı Rossiyə imperiya служащий bıə, ya imperiya tərkibədə çı mesenantə koş kardə, boştə nomi qorəş ko kardəşe. Yəni ordenonış sə, dı şəkliyən jıqonə mandə, səşən jıqonə kardə, jıqonə barzış kardə ki, zıne bedə ki, şan-şöhrətpərəst odəme. Çəy har kardə ko bəpe məşhur bıbu. Əçəy har kardə xəyə ko həmmə kəs bəy bıvindi, bızni. Bı barədə inən votdəm, sıxan bıkəm, koncosə nim saat söhbət bəşe. Şımə sə dajne pidəni. Vallahi billahi, əgər əv tolış bəbi, əçəy barədə hiç kəs hiçi nəvoti. Əçəy xəyə kon barədə hiçi, hiçi nəməsiş. Əgər tolış bəbi, tolışiyən nəzəsən nəbi. Tolış sutə bo tırki qəhrəmonon. Çiçe, çiçe, tırk qılə mesenant, ıştə mesenanti tarif kardə, ıştə mesenanti barədə du şayon vədoydə, tolışən eqıniyə dume bə dı cəh-cəlali tarif kardə ki, Hacı Zeynalabdin jıqoşe, Hacı Zeynalabdin jəqoşe. Hacı çiçiş kardə, boştə bə dınyoş kardə. Xıdo rəhmət bıko. Bətı çiç bıə? Tırk əy pandomnidə, boştə xeyri qorə pandomnidə. Tolış, bətı çiç bıə? Tırk əy pandomnidə, ıştə milləti pəsi vırədə, axmaqi vırədə, avomi vırədə noydə. Tolış, bətı çiç bıə? Şinə boli, şinə tolış. Oğo bıbu. 21-minə əsre, çımı dıl təki tıni pekarde-pekarde. Vəse bə du, bə şayon oludə biş, ald biş. Sağ bıbən, əzizə millət. Xosə duston, boliyon, hovon. Çımı ın video paybaxş bıkənən. Bıdə millət quş bıdə, oğo bıbu. Az hiç vaxti şıməku xahiş kardənim, çımı videon paybaxş bıkən. Çünki çımı videon koncosə 15 dəğiğə, 20 dəğiğə vaxte. Imiyən həmmə kəsi vaxtış bedəni. In kırtə video paybaxş bıkən, pevolə bıkən. Bıdə millət həqiqəti çı duku co karde bızni. Oxo Pakistan bə ke, Tağıyev bə ke. Sağ bıbən, maç kardəm şıməni. Xudahafiz. Xıdo şıməni hifz bıko.